ᱤᱭᱩᱴᱩᱵᱽ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱯᱟᱹᱴᱷᱩᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱜᱚᱰ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱫᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱤᱨᱭᱳ ᱛᱮᱛᱟᱝ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱦᱚᱨᱤᱦᱚᱨᱚ ᱦᱟᱸᱥᱫᱟ ᱜᱚᱢᱠᱮ ᱜᱟᱵᱟᱱ ᱟᱠᱟᱫᱟᱭ᱾ ᱛᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱛᱚᱡᱽᱵᱤᱡᱟ, ᱥᱮ ᱜᱩᱴ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱛᱚᱡᱽᱵᱤᱡᱟ᱾ ᱛᱚ, ᱟᱭᱢᱟ ᱯᱟᱹᱴᱷᱩᱣᱟᱹ ᱜᱮᱯᱮ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱤᱨᱭᱳ ᱛᱮᱛᱟᱝ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱟᱞᱚᱪ, ᱦᱮᱸᱥᱮ? ᱛᱚ, ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱤᱨᱭᱳ ᱛᱮᱛᱟᱝ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱜᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱨᱮ 30 ᱜᱚᱴᱟᱝ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱦᱮᱸᱥᱮ? 30 ᱜᱚᱴᱟᱝ᱾ ᱛᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱯᱩᱛᱷᱤ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱜᱩᱴ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱚᱪᱟ᱾ ᱪᱚᱞᱚ ᱛᱚᱵᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱚᱰ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱵᱚᱱ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱜᱮ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱛᱟᱨᱟᱥ ᱮᱫᱼᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱪᱮᱦᱚᱨ ᱵᱮᱦᱚᱨ, ᱩᱱᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱥᱤᱧ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱜᱚᱰ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱩᱱᱤ ᱜᱮᱭ ᱛᱷᱩᱢᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱟᱭᱟᱨ ᱜᱩᱭᱩᱨ, ᱩᱱᱤ ᱨᱮ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱢᱚᱱ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱟᱡᱟᱨ᱾ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱞᱟᱥᱟᱲᱦᱮᱫ ᱢᱟᱰᱣᱟ ᱨᱮ ᱡᱷᱩᱱᱠᱟᱹ ᱡᱷᱟᱱᱟᱨ ᱡᱷᱩᱱᱩᱨ, ᱩᱱᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱤᱧ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱱᱤᱨᱣᱟᱨ ᱜᱩᱱᱩᱨ ᱜᱩᱱᱩᱨ᱾ ᱩᱱᱤ ᱜᱮᱭ ᱡᱤᱞᱤᱧ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱵᱚᱦᱚᱨ, ᱚᱛ ᱡᱩᱲᱟᱹᱥᱤ ᱦᱚᱭ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱡᱚᱸᱡᱽ ᱜᱮ ᱞᱟᱢᱠᱟ ᱞᱟᱹᱛᱩᱨ᱾ ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱟᱵᱚᱭ ᱜᱩᱸᱜᱩᱫ ᱮᱫ ᱵᱚ ᱛᱟᱨᱟᱥ ᱞᱟᱰᱟᱜ ᱦᱟᱹᱥᱩᱨ᱾ ᱫᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱟᱛᱟᱝ ᱠᱟᱜ ᱢᱟᱭ ᱱᱤᱨᱚᱲ ᱜᱚᱰ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ, ᱚᱠᱚᱭ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ, ᱚᱱᱚᱬᱦᱤᱭᱟᱹ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱫᱚᱭ ᱜᱟᱵᱟᱱ ᱠᱮᱫᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱜᱚᱰ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱶᱛᱟ ᱥᱮ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱜᱚᱰ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱟᱹᱱᱟᱱᱟᱜ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱵᱚᱝ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱚ ᱥᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱟᱨᱮᱭᱟᱱ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱠᱚ ᱵᱚᱱ ᱢᱟᱱᱚᱛᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱜᱚᱰ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ, ᱥᱮ ᱵᱚᱱ ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱯᱮᱲᱟ ᱯᱟᱹᱲᱦᱟᱹ ᱠᱚᱦᱚᱸ ᱚᱲᱟᱜ ᱛᱮᱠᱚ ᱦᱮᱡ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱞᱚᱴᱟ ᱫᱟᱜ ᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱜᱚᱰ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱚᱱᱚᱬᱦᱤᱭᱟᱹ, ᱥᱤᱨᱡᱚᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱮ ᱥᱤᱥᱤᱨᱡᱟᱹᱣᱤᱡ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱚᱰ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱚᱱᱚᱬᱦᱮ ᱫᱚᱭ ᱜᱟᱵᱟᱱ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱥᱮ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱢᱟᱹᱦᱤᱢᱟᱱ ᱥᱮ ᱢᱚᱦᱚᱛᱟᱱ ᱠᱟᱨᱫᱷᱟᱹᱱᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱯᱩᱨᱤ ᱨᱮ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱛᱟᱞᱟ ᱥᱮ ᱚᱱᱚᱬᱦᱤᱭᱟᱹ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮᱭ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫᱟ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱜᱩᱱ ᱥᱮ ᱢᱟᱹᱦᱤᱢᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱧᱮᱞ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱫᱟᱭ, ᱚᱠᱚᱭ ᱛᱟᱨᱟᱥ ᱮᱫᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱪᱮᱦᱚᱨ ᱵᱮᱦᱚᱨ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱ ᱥᱮ ᱥᱤᱧ ᱪᱟᱸᱫᱳᱣᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱟᱨᱟᱥ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱯᱩᱨᱤ ᱛᱮ ᱯᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱟᱨ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱡᱤᱵᱽ ᱡᱤᱭᱟᱹᱞᱤ ᱠᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱛᱟᱨᱟᱥ ᱨᱮ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱚᱱᱟ ᱛᱟᱨᱟᱥ ᱧᱟᱢ ᱛᱟᱨᱟ ᱜᱮ ᱫᱟᱨᱮ ᱱᱟᱹᱲᱤ ᱦᱚᱭᱚ ᱡᱤᱵᱽ ᱡᱤᱭᱟᱹᱞᱤ ᱦᱚᱨᱚ ᱟᱠᱚ ᱢᱩᱫᱽᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱚᱱᱮᱨᱮ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱥᱮ ᱥᱟᱰᱮᱨ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱥᱤᱧ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱜᱚᱰ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱫᱷᱟᱹᱨᱛᱤ ᱨᱮᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱡᱤᱵᱽ ᱡᱤᱭᱟᱹᱞᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱛᱚ ᱟᱵᱚ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ? ᱩᱱᱤ ᱵᱚᱱ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱡᱚᱦᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮᱵᱚᱱ ᱜᱚᱰ ᱡᱚᱦᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱱᱟᱭᱛᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱥᱮ ᱥᱟᱨᱟᱫᱤᱱ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱫᱷᱟᱹᱨᱤᱡ ᱱᱟᱭᱛᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱟᱹᱭᱩᱵ ᱚᱠᱛᱚ ᱫᱚ ᱱᱟᱭᱛᱮ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱛᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱟ, ᱥᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱫᱷᱩᱨᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱥᱟᱨ ᱠᱚᱜ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱠᱚᱜ ᱢᱟ, ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱱᱩᱭ ᱵᱚᱱ ᱜᱚᱰ ᱡᱚᱦᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱜᱮᱭ ᱛᱷᱩᱢᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱟᱭᱟᱨ ᱜᱩᱭᱩᱨ, ᱩᱱᱤ ᱨᱮ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱢᱚᱱ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱟᱡᱟᱨ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱟᱵᱚᱭ ᱛᱷᱩᱢᱟᱫ ᱠᱟᱱ ᱵᱚᱱᱟ, ᱥᱩᱠ ᱨᱮ, ᱫᱩᱠ ᱨᱮ, ᱵᱤᱯᱚᱫ ᱨᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱵᱚᱱ ᱛᱷᱩᱢᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱨᱮᱜᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ, ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ, ᱦᱮᱸ, ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱫᱤᱱ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱢᱚᱱᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱨ ᱩᱱᱤ ᱨᱮ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ, ᱩᱱᱤ ᱵᱚᱱ ᱜᱚᱰ ᱡᱚᱦᱟᱨᱟᱭ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱟᱹᱥᱩ ᱨᱩᱣᱟᱹ ᱟᱡᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢᱟᱜ ᱜᱮ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱚᱱᱚᱬᱦᱤᱭᱟᱹᱭ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱞᱟᱥᱟᱲᱦᱮᱫ ᱢᱟᱰᱣᱟ ᱨᱮ ᱡᱷᱩᱱᱠᱟᱹ ᱡᱷᱟᱹᱱᱩᱨ ᱡᱷᱩᱱᱩᱨ, ᱦᱮᱸ, ᱩᱱᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱤᱧ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱩᱱᱩᱨ ᱜᱩᱱᱩᱨ᱾ ᱩᱱᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱩᱱᱤ ᱜᱩᱱᱩᱨ ᱜᱩᱱᱩᱨ ᱵᱟᱠᱷᱮᱲ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱟᱨᱟ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤᱡ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱡᱚᱭᱜᱟᱱ ᱥᱮ ᱜᱩᱱᱩᱨ ᱜᱩᱱᱩᱨ ᱜᱩᱱᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱢᱟᱹᱱᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱵᱚᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱟ, ᱯᱟᱥᱱᱟᱣ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱢᱩᱠᱷᱚ ᱢᱩᱫᱽ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱤᱜᱮ ᱡᱤᱞᱤᱧ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱵᱚᱦᱚᱨ, ᱚᱛ ᱡᱩᱲᱟᱹᱥᱤ ᱦᱚᱭ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫ ᱡᱚᱡᱚ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱣᱠᱟᱹ ᱞᱟᱹᱛᱩᱨ᱾ ᱛᱚ ᱩᱱᱤᱜᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱡᱤᱞᱤᱧ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟᱭ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱵᱚᱦᱚᱨ ᱩᱱᱤᱜᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱤᱭᱚᱱ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱚᱱᱟᱭ ᱵᱚᱦᱮᱞ ᱤᱫᱤ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱤᱜᱮ ᱟᱵᱚᱭ ᱜᱩᱸᱜᱩᱫ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ ᱛᱟᱨᱟᱥ ᱞᱟᱰᱣᱟ ᱞᱟᱥᱩᱨ, ᱫᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱟᱛᱟᱝ ᱠᱟᱜ ᱢᱟᱭ ᱱᱤᱨᱚᱲ ᱜᱚᱰ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱮᱵᱚᱝ ᱟᱵᱚ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱩᱱᱤ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱮ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱦᱮᱢ ᱦᱚᱵᱚᱨ ᱨᱮ ᱥᱮ ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱟᱵᱚᱭ ᱜᱩᱸᱜᱩᱫ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱦᱚᱭ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱫᱟᱜ ᱡᱟᱹᱯᱩᱫ ᱡᱟᱨᱜᱮ ᱫᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱮᱵᱚᱝ ᱫᱩᱠ ᱵᱤᱯᱚᱫ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱩᱱᱤ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱵᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟᱭ ᱥᱮ ᱜᱩᱸᱜᱩᱫ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟᱭ, ᱡᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱫᱩᱠ ᱵᱤᱯᱚᱫ ᱟᱞᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱢᱟᱹᱱᱢᱤ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱩᱱᱤ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱵᱚᱱ ᱱᱮᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱟᱨᱫᱟᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮᱵᱚᱱ ᱟᱨᱚᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱟᱛᱟᱝ ᱠᱟᱜ ᱢᱟᱭ ᱱᱤᱨᱚᱲ ᱜᱚᱰ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ᱾